ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଉଥରେ ଭିଡିଓଟା ମୁଇଁ ବନଉଛେଁ ତ ଜଲଦି ଆ। ଆଦିଶା ନନି ଆଉଛେ, ଟୁକେଲକେ ନେଇକିରି ଯାଉଛେଁ ତ ବହୁତ ମତେ ହଇରାଣ କରୁଛେ। ଛେଲ୍ ଗୋରୁ ନେଇ ଛାଡ଼ିଥିଲି, ଥକି ଗଲି। ଏଖେନ୍ ଫେରେ ଛୁଆଟା ମକେ ଥକଉଛେ, କଧରେ ଦେଉଛେ। ଏଟା କାଲ୍ ବର୍ଷା ଆସିଛେ ଯେ ପାଏନ୍ କେନ୍ତା ଉତରୁଛେ ନ ଏତ୍କିରେ। ଇ ନଦ୍ ଗିରାକେ ତ ମୁଇଁ କେତେ ଥର ଦେଖେଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍ ତ, ଆଜ୍ ବି ଦେଖେଇ ଦେଉଛେଁ। ଗାଡ଼ି ଆଉଛେ ରେ। ମୁଇଁ ଟୁକେଲକେ ହଦରା ଲାଗଲା ନ, ହଇରାଣ ହେଇଗଲି ନ। ଟୁକେଲକେ କେନ୍ତା କରସି ଯେ ତ ଭଗବାନ ଜାନେ ରେ ବୁଆ। କାନ୍ଦଲା, କାନ୍ଦି କୁନ୍ଦା କିରି ଡରେ ଡୁରା ଦେଲା ଆଉ ଭାଗଲା ନ। ଏତ୍କି ଇସିକାର ମା ଆଉ ଇସିକା ଆଇଛନ୍ ଗାଧି କାଜେ ବେଲେ ଭାଗଲା। ସେ ଖେତ୍ ଆସି କାଜେ ଖୋଜୁଛେ ଇସିକା, ହେଲେ ଇଏ ଗାଧି କାଜେ ଖୋଜୁଛେ। ହେଲେ ଆଉ କାଁ କହେବ ହେ ଛୁଆମନକେ। ଆଏଜ୍ ଆଉ ଏଇ ଖେତ୍କେ ଆସିଛୁଁ, ଯେନ୍ ଖେତ୍କେ ପଲ୍ହା ପକେଇଥିନୁ, ହେନ୍କେ ଯାଉଛେଁ ମୁଇଁ। ଏଟା 10 ବାଜେ ମୁଇଁ ଘରୁ ବାହାରିଛେଁ। ଛେଲ୍ ନେଇଦେଲି, ଥରେ ଗୋରୁ ନେଇଦେଲି, ହାଦେ ହେଦି ଛେଲ୍ ଗୋରୁ ନେଇଦେଲି। ଫେର୍ ଛେଲ୍ ଗିରା ତ ବର୍ଷା ଦେଇଛେ ଯେ କାଦୋ ଥି ବି ଚାଲି ନି ଖୁଜ୍ସି। କେତେ ହଇରାଣ କରିଦେଲା, କେତେ ମୁସ୍କିଲ୍ ନେଇ ଛାଡ଼ଲି। ଛୁଆ ଯେ ଛୁଆ ଗୁଟେ ହଇରାଣ କରସି। ଇ ବାଡ଼ି ଥି ଦୁଇ ବାଡ଼ି ପିଟିଲି ନ ଟୁକେଲ୍। କେତେ ହେଲେ ପିଟବ? ଡରବା ଭାଲ୍ କହେବା ଆଉ ଡରାବ ଯେ ଡରସି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମୁଇଁ ହେଇ ଖେତ୍ କେନୁ ଆସୁଛେଁ। ଏଇ ଖେତ୍ରେ ପଲ୍ହା ଉସ୍କାମୁ କି ଉସ୍କେଇ ସାରିଥିବେ ଯେ କହି ନି ପାରେ। ତାପରେ ତାର୍ ତଲର୍ ଖେତେ ଆଉ ଜଗାମୁ, ଯେନ୍ ଧାନ୍ ଖେତ୍ ଏଟା ଲାଷ୍ଟ ହେଲା କହିକିରା ଦେଖଉଥିଲି, ବୁହୁଥିଲୁ ଯେ ହେବାଲା। ଆଉ କାଲି ଜୋରସେ ବର୍ଷିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଆଜ୍ ମୌସମ୍ ପୁରା ଅନ୍ଧାର୍ କରିଦେଇଛେ, ବର୍ଷା ଆଏବା ଲେଖେ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ମୁଇଁ ଖେତ୍ ପହଞ୍ଚିକିରି ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ କଥା ଲାଗି। ଇଟା ଏଖେନ୍ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଖେତ୍ ପହଞ୍ଚିଗଲି। ସେଦି ହେଦିନ ଜଗାଲୁ, ମୁଇଁ ତ ଆପଣମାନକେ ଦେଖାଲି। ତାପରେ ତାର୍ ତଲର୍ ଖେତ୍, ଏଟା ଆମର୍ ଖେତ୍ ନୁହେଁ କହିକିନା କହେସିଁ, ଅଲଗା ମାନଙ୍କରଟା ସଝା କରସୁଁ। ତ ଏ ଦୁଇଟା ଖେତ୍ଟାକେ ଏଟା ଜଗାମୁ। ହାଦେ ଦି ହେ କୁନା ଦି କିନି ଜଗଉଛନ୍, ଯେନ୍ ଲୋକ୍ ଆଇଛନ୍ ଯେ ସେମାନେ ଜଗଉଛନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ଏଖେନ୍ ପହଞ୍ଚିଲି, ହାଦେ ହେଦି ମା ଗିରା ଜଗଉଛନ୍। ଆଉ ଏଟା ଜଗାତେ ଜଗାତେ କିନି ଆମକେ ପୁରା 4 ବାଜିଗଲା। ତାପରେ କା ସେନେ ସରାନୁ ଆମେ, କେତେ ବାଜିଥିଲା? 2 ବାଜି ଯାଇଥିଲା। 2 ବାଜି କାଜି ଆଉ 5 ମିନିଟ୍ ଥିଲା, ଆଉ ହେ ବଡ଼୍ ଖେତ୍ଟାକେ ସରାଲୁ। ଆଉ ଇଟା ଏନେ ଖାଇ କାଜି ଆନି ଦେଇଛନ୍ ଆମର୍ ବଡ଼୍, ଦେଖୁନ୍ ବିସ୍କୁଟ୍ ଗିରା। ତ ବିସ୍କୁଟ୍ ଦୁଇଟା ପାର୍ଲେଜି ବିସ୍କୁଟ୍ ଏନେ ବସିକିନା ଖାଉଛୁଁ, ହାଦେ ବାଟୁଛନ୍। ତିନ୍ଟା ଖେତ୍ ଜଗାବାର୍ ଥିଲା ବେଲେ 4 ବାଜଲା। ତାପରେ କା ମକେ ପାର୍ଲେଜି ବିସ୍କୁଟ୍ରେ ବି ପେଟ୍ ନି ଭର୍ଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ ତ ଏଟା ଖେତ୍ର ଭାତ୍, ଖେତ୍ରେ ଖାଇବାର୍ ମଜା କାଣା କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି ଆପଣମାନେ ତ ଜାନିଛନ୍। ମୋର୍ ଶାଶୁ ମା ଲାଗିନ୍ ପଠେଇ ଦେଇଥିଲି, ହେ ଭାତ୍ଟା ମୁଇଁ ଖାଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, କିଏ କିଏ କାହା କାହାକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି କମେଣ୍ଟ କରିବେ।